नेवाः भूमिया रक्षाया निम्तिं विद्रोहया संकेत। काजुयाजक ख्वइगु खः, झी स्याःगुलिं सःतइगु खः। झी मसिनि, झी मसिनि, धइगु झी जक ब्वइगु खः। गणतन्त्र व नामांकन मजूनिगु संघीयता वये धुंकाः नेवाः भूमिया रक्षा व उपयोगिता, भूमिया अतिक्रमण, सतक विस्तार, संस्कृति सम्पदाय् हस्तक्षेप आदि नेवाःतय्‌गु दकलय् तःधंगु म्हसीका भूमिपुत्र खः धकाः ल्यंकातय्‌गु आन्दोलन थ्व इलय् गुन्हु गुन्हु च्यानाच्वंगु दु। लाफयाजक धइगु जूसा झीत मेगु अधिकार दु। अधिकार दु। झीत झीयं झीगु निम्तिं छाय् मजुइ बलिहार दु। बलिहार दु। लँ तब्यया नामय् सतक विस्तारया ज्या जुइमा, संस्कृति सम्पदा हस्तक्षेप याःगु विरुद्धया संघर्ष जुइमा वा थःगु पुलांगु दीप ल्यंकातय्‌गु संघर्ष जुइमा निरन्तर रूपं न्ह्यानाच्वंगु दु। थ्व संघर्षया निकास गबलय् व गन वना जुइ, थ्व अनिश्चित तिनि। थुकथं आन्दोलनं नेवाःत विद्रोही जुयाः पिहां वइगु संकेत ब्वलनाच्वंगु दु। वंगु बिहिबाः नेवाः भूमिया उपयोगिता व रक्षायात कयाः किपूया 6 नम्बर वडा चोभारय् उकथं हे स्थानीय जनतात क्वहां वयाः विरोध यात। पञ्चायतकालय् हिमाल सिमेन्ट कारखाना तयेगु निम्तिं स्थानीय जनताया बुँ अधिकरण याःगु खःसा थथे अधिकरण लिपा हिमाल सिमेन्ट कारखाना चाय्‌काः स्वच्छ व रमणीय थाय् चोभाः छगुलिं प्रदूषण यायेगु ज्या जुल। अन्तय् हिमाल सिमेन्ट सरकारया हे कारणं यानाः बन्द जुल। दँ दँ तक उगु थाय् अथें हे लानाच्वन। आः वयाः सरकारं हिमाल सिमेन्टया उगु थाय् सुख्खा बन्दरगाह दय्‌केगु निर्णय यासें बिहिबाः प्रधानमन्त्री केपी शर्मा ओलीं शिलान्यास यायेगु ज्या यात। स्थानीयवासीपिन्सं स्वनिगः दुने सुख्खा बन्दरगाह मखु, रमणीय पार्क दय्‌के माःगु माग यासें ताःई न्ह्यःनिसें सरकारया उगु योजनायात विरोध यानाः वयाच्वंगु खः। थथे स्थानीय जनताया विरोधयात सरकारं बेवास्ता यासें सुख्खा बन्दरगाह दय्‌केगु निर्णययात कार्यान्वयन यायेत स्वयेवं स्थानीयवासी व प्रहरी दथुइ भिडन्तया स्थिति ब्वलन। निगू दर्जनं अप्वः थथे विरोध याःपिं स्थानीय बासिन्दापिन्त ज्वनाः कुनेगु नं ज्या यात। न्यनेबलय् व स्वयेबलय् थ्व सामान्य घटना थें जुइफु। तर थौंया परिवर्तित राजनीतिकथं स्वयेगु खःसा थ्व घटना सामान्य मखु, असामान्य घटना खः। छाय्‌कि दकलय् न्हापां छु उद्देश्यया निम्तिं सरकारं स्थानीय जनताया बुँ अधिकरण याःगु खः, व उद्देश्य असफल जुइ धुंकाः वा क्वचाये धुंकाः स्थानीय जनताया बुँ इमित हे लित बीमाःगु खः। वया लिपा तिनि हाकनं मेगु न्हूगु योजना सरकारयाके दुगु खःसा न्हू ढंगं हे अधिकरण व स्थानीय जनताया भावनाकथं ज्या यायेमाःगु खः। धात्व हे इन्साफ खला, ए थुवा इन्साफ या। इन्साफ या। स्यानुगः ख्वय् व छु जुइसु, तुइके बौ इतिहास या। इतिहास या। चोभाःया उगु लकसं जाःगु बुँ हिमाल सिमेन्ट कारखाना मदये धुंकाः स्थानीय जनताया इच्छाकथं उगु थासय् विकास यायेमाःगु खः। तर सरकारं जनभावना अःखः थासं थासय् विकास निर्माणया नामय् नेवाः भूमिया हस्तक्षेप यायेगु ज्या तीव्र रूपं थ्व इलय् न्ह्याका हःगु दु। थुकिया लिपांगु दसि धइगु चोभाःया सुख्खा बन्दरगाह घटना खः। जनताया शक्ति कमजोर ताय्‌काः आः गुलि नं विकास निर्माणया नामय् नेवाः भूमि हस्तक्षेप जुयाच्वंगु खः, कालान्तर थुकिं विद्रोही नेवाःतय्‌गु जन्म जुइगु निश्चित खने दु। सुख्खा बन्दरगाह निर्माण यायेगु नामय् गुकथं सरकारं जबरजस्ती निर्णय लादे यायेत स्वल, थुकिं स्वनिगलय् अशान्ति ब्वलंकेगु पुसा पीगु ज्या याःगु दु। जनताया सरकार खःसा इलय् हे बिचाः यायेमाः। झीगु सः हे पक्षपातं